Ngapo cak santai nian, maksud aku cak dak katik penyesalan cak itu. Ada penyesalan tu. Tapi? Tapi lah, cuman lah sudah kepalang. Lah terjadi. Iyo. Ayuk kau lah berapa kali ngambek cewek kau? Yang kedua kali. Oh. Memang ayuk kau tu tomboy apa cak mano? Wong tua kalian di mana, kok? Apa? Wong tua? Wong tua ada di kampung. Di mana? Di Kubusan. Hah? Kubusan. Jadi kau di Palembang ni dengan ayuk kau be? Yo. Oh, gawe kau apa? Supir. Ayuk kau gawenyo apa? Di Alfamart. Sebelumnya kau curiga dak ada hubungan apa antara ayuk kau dengan cewek kau tu? Oh, memang ada curiga. Cak mano? Terus ya kan, belum terbukti kan apa-apa. Tapi lah sudah menonjol hal-hal yang dak masuk di akal itu. Cak mano? Kadang-kadang ngajak cewek ke jalan dak boleh. Kadang larang itu kan. Ayuk kau intinya lebih nempel lah, maksudnya cewek kau lebih nempel lah dengan ayuk kau daripada dengan kau. Yo. Lah berapa lama bercewekan? Nah, setahun lebih lah. Lah setahun lebih. Yang sebelumnya? Cak itu juga. Jadi putusnya? Ya, karena cak jalan nak nikah juga. Padahal nak nikah bulan berapa kau? Jujur aku, hari ini nikah, hari ini. Hari ini? Yo, nikah siri dulu kan. Kapan? Hari ini. Ini hari Senin kau ni. Iyalah. Rencananya. Hari ini. Kalau nikah siri dulu. Kalau idak kau habisi tu. Iya. Nak nikah, rencana. Oh, rencana kau nak nikah. Ngapa nak nikah siri? Pacak nikah ini kau ni resmi. Kalau ada duit banyak kan baru nikahnya. Ada duit dak cukup. Cewek kau tu memang tidur di rumah kau? Tinggal di situ apa cak mano? Tinggal di situ dia. Lah memang serumah dengan kamu? Yo. Lah berapa lama? Ponakan kau juga tinggal masih cewek tadi. Yo ponakan, sebut namanya ponak-ponak be tapi jauh. Ya, ponakan jauh jadi. Itu kesel lah, menyesal. Ngapa kesel? Kesel mereka tuh main belakang lah, lesbi ya. Pergok lah kan. Terus? Mereka tuh waktu dipergok, tidak banyak ngomong apa, langsung lari bae. Jadi dari situ timbulnya ada. Yo, kesel kan. Tunggu-tunggu, belum balik-balik sampai jam 11 malam lah kan. Ya aku tanya waktu dia balik, bukan urusan kamu katanya. Tambah lah cekcok mulut kami tuh. Jingok lah, refleks, jingok besi tuh langsung. Langsung ke apa kah? Langsung pukul. Waktu belum masuk kamar. Awalnya siapa yang kau pukul tuh? Ayuk dulu. Ya, terus? Baru cewek aku tuh. Serumah itu ya. Kapan itu kejadiannya? Tadi malam. Jadi ini inisiatif kau ni menyerahkan diri sendiri? Yo. Ke sini ya. Ngapa kau menyerahkan diri? Kesel. Yo merasa salah. Salah. Tadinya setelah jingok ayuk sama cewek kau ninggal itu, kau sempat minum racun nyamuk? Obat nyamuk. Yo saking paniknya tuh kan, rasa nyesel itu. Kau makan dia. Nah, yo. Dak sadar kan langsung bae makan. Niat kau untuk makan obat nyamuk itu ngapa? Biar ngapa? Ya, nyesel lah, rasa nyesel kan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.